Картупельыд кӧ эм, джын нянь эм, шуласны комияс. И чайта, некод оз кут вензьыны, мый картупель, кыдз шуласны, тайӧ миян ставыс. Пуам, пӧжам, пражитам, кутшӧм сӧмын сёянъяс ми огӧ дасьтӧй тайӧ быдмӧгсьыс, унджыклӧн сійӧ быд лун пызан вылын. Картошка жареная, отварная, пюре. Дальше. Картофель фри, картофель пай. Это что такое? А это такими стружечками жарится в кастрюле в кипящем масле. Это я. Ну, так бы и говорила, а то пай. Ну и все. Нет, не все. Пожалуйста, картофельные пирожки с мясом, с грибами, с капустой и так далее. Картофельные оладьи, соус грибной, соус томатный, соус сметана и так далее. Картофельный рулет, запеканка, картофель тушеный с черносливом, картофель тушеный с лавровым листом и с перцем, картофель молодой отварной с укропом. Шаньги. Но важӧн эз тадзи вӧв. Талун ми висьталам, кор тайӧ видз-му овмӧс культураыс веськаліс миян пызан вылӧ, да кыдзи сы бӧрся колӧ дӧзьӧритны, медым босьтны уна да чӧскыд вӧлӧга. Пырӧдчыны кӧ историяӧ, картупель йылысь Европаын тӧдмалісны Христофор Колумбӧн Америка восьтӧм бӧрын. Буретш Лунвыв Америкаын картупельлӧн чужаніныс. Шотландияӧ да Ирландияӧ картупель вайисны 1565-ӧд воын. Но сэтчӧс олысьяс ньӧти эз кӧсйыны вӧдитны сійӧс, да весиг вӧлі нимтӧны сӧтана яблӧгӧн. Мукӧд Важ Светса странаясын картупель эз жӧ восьса киясӧн вочавны. Быд странаса веськӧдлысьяс ас ногӧн пыртісны Америкаысь вайӧмторсӧ йӧзлы, мед кутасны быдтыны да сёйны. Ӧтилаын повзьӧдлӧмӧн, мырдӧн тшӧктӧмӧн, мӧдлаын мудера мӧвпыштӧмӧн. Шуам, Францияын картупельсӧ йӧзлы ошкис аптекаса уджалысь Антуан Пармантье. Картупель сійӧ вӧзйис кӧдзны дворяналӧн градъяс вылын, а гӧгӧр сувтӧдны оружиеа дӧзьӧритысьясӧс. Йӧзлы лои зэв окота тӧдмавны, мый сяма гусятор быдмӧ салдатъяслӧн дӧзьӧр улын, да кутісны гусявлыны картупельсӧ войнас. Тадзи сійӧ разаліс Франция пасьта да аскадӧ отсаліс йӧзлы тшыг воясӧ. Талун ми вермам аддзыны: Францияса медводдза картупель градъяс вылын сулалӧ Антуан Пармантьелы памятник. А сылӧн гу вылӧ пуктӧны картупель, и гу вывсӧ мичмӧдӧны картупель дзоридзьясӧн. Россияӧ картупель вайис сар Пётр Первый. Но вӧдитны сійӧс кутісны сӧмын Екатерина Вторая дырйи. Буретш 18-ӧд нэм шӧрын императрица кырымаліс индӧд мӧдӧдны картупель став губернияӧ да садитны сэні. Но йӧз пыксисны, некыдз оз вӧлі кӧсйыны быдтыны тайӧ тӧдтӧм суйӧрсайса яблӧксӧ. Сідз сэки нимтісны сійӧс Россияын. Тӧдчӧдам, пӧшти тайӧ жӧ кадӧ, 19-ӧд нэм заводитчигӧн, Ижмаса войтыр пиысь кодкӧ ветлӧма кӧйдысла да кутӧма вӧдитны аслас му вылын. А сэсся паськӧдӧма рӧдвуж костас. 19-ӧд нэм шӧрын нин кутісны керны картупель Коми пасьта. По спелости, как определяется картофель? Когда начинает ботва немножко чуть желтеть, это уже говорит о спелости. А когда еще дополнительно ботва приседает, это называется прием приседания, то вот это уже физиологическая спелость наступает, уже картофель надо копать. Павел Иванович Конкин, позьӧ шуны, тайӧ градвыв пуктас йывсьыс ставсӧ тӧдӧ, либӧ пӧшти ставсӧ. Уна во сійӧ туялӧ да бурмӧдӧ быдмӧгсӧ. Туялысьяс зільӧны петкӧдны-артмӧдны выль сикас сортъяс, кодъяс эськӧ оз кутны висьны да сетасны ыджыд урожай. Медым сэсся йӧз вермисны вӧдитчыны сыӧн да босьтны уна гырысь чӧскыд градвыв пуктас. Туялысьяс тӧдчӧдӧны, му яблӧксӧ перйытӧдз колӧ тӧдмавны, воӧма абу миян быдтӧмторйыс. Абу кӧ, идравтӧдз сійӧс позьӧ на воӧдны. Ытшкыны картупель корсӧ да виччысьлыны 10 лун кымын. Картошка му пиын дугдас быдмыны, лоӧ вӧсньыдик кучика. Встряхнул, отрывается. Значит, уже физиологически уже близко к спелости. Если не отрывается, значит, расти ему еще и расти. А шкурка снимается с картофеля, когда физиологически он не спелый. А когда он физиологически спелый, она уже сидит плотно, только путем ножа. А так уж снять пальцем ее легко, такого уже не будет. Быдӧн тӧдӧ, му яблӧгъяс перъявны колӧ виччысьӧмӧн, мед сійӧс зыр-вилаӧн эн вунды да эн поткӧд. Тадзисӧ сійӧ озджык сісьмы да олас тулысӧдз. Кӧйдыс вылӧ колӧ бӧрйыны медбурсӧ медбурсьыс, да мед эз ёна гырысь вӧв, 2-3 сантиметрасянь 5-ӧдз кымын, мед этшаджык видзны пуктысигӧн. Медводз колӧ бура мынтӧдчыны сісь да висьысьясысь. А мед бурджыка тыдаліс, висьӧ али оз, позьӧ пӧ и мыськыштны. Сэки аддзан сьӧд чутікъяса да мисьтӧмъяссӧ. Но сӧмын картупель кучиксӧ оз позь ньӧти кульыштны, мед висьӧмыс эз паськав. Но а сэсся быть шурӧдны-косьтыны ывла вылын, шондіысь сайӧдӧмӧн. Татшӧм кӧйдыс бура тӧвъяс. Первый период, месяц целый, картофель при закладке на хранение, он интенсивно дышит. Чтобы снизить дыхание, потому что, когда дышит, картофель потеет, конденсат образуется и развивает всякие вот болезни. Отбираешь семенную фракцию, и минимум хотя бы 10 дней нужно перед закладкой на хранение его прозеленить. У него повышается устойчивость к грибным болезням и переносятся даже низкие температуры при хранении, повышается устойчивость за счет вот прозеленения. Картупель муяс воысь во колӧ шойччӧдны, тӧдчӧдӧны туялысьяс. Сы пыдди позьӧ кӧдзны анькытш, зӧр либӧ мукӧд культура. А сэсся гӧрны. Тайӧ озырмӧдас мусӧ. Осенью необходимо дополнительно где-то 50 грамм селитры, аммиачной селитры, вносить перед закопкой. Или весной перед перекопкой, чтобы ускорить процесс разложения избыточного органического вещества. Это для того, чтобы получить урожай. При сбалансированном соотношении углерода к азоту, когда ты органику закапываешь, а если не хватает азота для разложения органического вещества, то оно берет из почвы, из гумуса азот. А если из гумуса берет, то уже растению мало достается. Туялысьяс шуӧны: медым картупель бура артмис, колӧ, мед муын быд микроэлемент вӧлі буретш сы мында, мыйта колӧ. Сэки позьӧ виччысьны бур урожай. Без дополнительных внесений фосфора и калия получать полноценный картофель в республике невозможно. Это в среднем по республике. Фосфор, он у нас считается, почвы холодные, должен быть фактически внесен двойная норма фосфора. А калий для того, чтобы ускорить накопление органического вещества в клубнях и крахмала, и в дальнейшем даже способствует он сохранению. Кор картупельын уна азот либӧ калий, сійӧ ёна сьӧдӧдӧ либӧ потласьӧ. Но мый вӧсна стӧча, синмӧн аддзыны, гӧгӧрвоны оз вермы весиг специалист. Та вӧсна, медым стӧчджыка тӧдмавны, кутшӧм тіян му да мый колӧ вӧчны, медым сійӧс озырмӧдны, позьӧ шыӧдчыны агрохимическӧй станцияӧ. Буретш тані тіянлысь мутӧ туяласны, вӧчасны кывкӧртӧдъяс да сетасны сӧветъяс. Площадь может быть любая, даже вплоть до грядки. Нам нужно в среднем полкилограмма земли для подготовки анализа. Предполагается, что на этом участке будет произрастать морковь, картофель, свекла, все что угодно. Указывается площадь, и с этого участка берется несколько проб, их объединяется и отправляем уже в лабораторию. В последующем под эту культуру мы будем выдавать рекомендации по внесению каких-то удобрений. Мы закладываем определенную урожайность, которая необходима для обратившегося лица. И под эту урожайность мы рассчитываем уже дозу удобрений. За весь сезон, вот что образцы отбирали, вот эти все кассеты, они готовы, они навески готовы для определения калия, фосфора. Каждая кювета каждому образцу соответствует. И в почвах проводятся анализы следующие. Определяется калий, фосфор, кислотность, кальций, магний, тяжелые металлы. Татчӧс лабораторияын быдмӧгъяслы колана микроэлементъяс кындзи туялӧны нӧшта унатор. Шуам, мыйта эм сьӧкыд металлыс муын. Быдмӧгъяс вермӧны чукӧртны ас пытшкӧ татшӧм металлъяс, кодъяс сэсся веськалӧны йӧзлӧн сёян пиӧ. И вермӧны кольны морт пытшкын. Ортсӧ найӧс зэв сьӧкыд петкӧдны. Но век жӧ оз став быдмӧгыс ӧткодя чукӧрт ас пытшкас сьӧкыд элементъяссӧ. Если в почве большое содержание тяжелых металлов, не обязательно, что они попадут в картофель, потому что сначала из почвы корни у картофеля берут на себя тяжелые металлы, потом они попадают в ботву, а уже из ботвы попадают в картофель. В сами клубни уже тяжелых металлов немного. Берем почву, готовим ее к анализу, варим. Получаются вот растворчики, и из этих растворов мы определяем содержание тяжелых металлов. Каждый отдельный металл определяем отдельно. Берем раствор и определяем в нем содержание тяжелого металла. На экране потом выводится уже результат, потом мы его распечатываем. Содержание меди в конкретном образце почвы. Картупель видзны колӧ пемыдінын, колана температура да васӧдлун дырйи. Ӧд кыдзи ми шуим нин, сійӧ лолалӧ медводдза тӧлысьсӧ, а сідзкӧ вермас вазьыны. Видзны медбур 2-5 градус дырйи. Ёнджыка кӧ кӧдздӧдлас, картупель кынмас да сисьмас. Шондӧдас кӧ, кутас ныръясьны. Со тані туялысьяслӧн тавося урожай чукӧртӧма. Тані вель уна картупель сикас, но тайӧ абу на сортъяс. Сортӧн картупель лоӧ 14 во чӧжӧн быдтӧм да бӧрйӧм бӧрын. А сэсся сійӧ петӧ йӧзӧ. Это «Удача», контрольный сорт, там полевый. Вон в уголке там 1603 красный. А это? А это питомник размножения. Туялысьяс шуӧны, быд во колӧ видлавны 232 параметр серти картупельсӧ да бӧрйыны бурсьыс бурсӧ. Со тайӧ мешӧкысь картупельыс оз нин туй водзӧ пуктӧм, бӧрйӧм вылӧ. И татшӧмсӧ пӧ быд во ковмылӧ вель уна бракуйтны. Вот это сходный материал. Видите, он фактически у меня забракован. Вот израстание, это забраковано. Малый урожай из одной вот семьи, из одной вот ягоды. Разные семечки. Но видите, одни красные, другие желтые. Это все забраковано пока. Или мало под кустом было. Столон длинный. Вот видите, глубокие глазки. По этому признаку уже я тоже браковываю. Вот трещина. Туялысьяс шуӧны, картупель позьӧ уна ногӧн рӧдмӧдны. Эм кӧ кӧсйӧм, позьӧ видлыны быдтыны посни кӧйдысысь. Сыысь быдмас сӧмын ӧти картупель. Позьӧ пуктыны ичӧт либӧ гырысь картупель. Сӧмын оз ков вундавны. Вундӧм вылас чукӧрмӧны вирусъяс да тшакъяс. А сідзкӧ, картупель вермас сисьмыны и нинӧм оз быдмы. Татшӧм синъясысь картупель лоас жӧ. Картупель колӧ перйыны пемыдінысь февраль тӧлысьын. Да войвывладор ӧшинь вылын шондіысь сайӧдӧмӧн быдтыны тайӧ синъяссӧ. Сэсся садитны муӧ. И зэв бур картук пӧ быдмас. С одного клубня так вот получаешь 10 штук световых ростков, отделяешь от тела, получаешь более здоровый картофель. Отчасти где-то на 30, а то и на 50 процентов освобождается от вирусных болезней. 10 таких световых ростков высаживаешь и получаешь семенной материал в размере ведра. Обычно три-пять коэффициент размножения вот в полевых условиях, а это может 100, а то и даже и до 1000. Кодкӧ шуас, мый войвылын картупель омӧля быдмӧ. Со таво гожӧм и кӧдздӧдліс, и шливгис зэрис да ойдӧдліс пуктӧмторсӧ. Но та вылӧ видзӧдтӧг туялысьяс эскӧдӧны: миян поводдя картупельлы пӧ медбура лӧсялӧ. Найӧ таво быдтӧмаӧсь вель озыр урожай. И колана ногӧн кӧ дасьтыны му, кӧйдыс да вӧчны ставсӧ ас кадӧ, и тіян тшӧтш быдмас со татшӧм зумыд да шыльыд бокъяса му яблӧг.